Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei lah sơ̆ buăl mơn kơ kơdih akâu dơ̆ng 'bơ̆t jê̆ tơtil kơ tôm tơdrong, ataih đơ̆ng anih pơtơm blŭng a, mă lei kư̆m tam mă truh tơ anih kăl kơ dĭng truh? Lăm tơdrong arih lăm bơhngol, lu bơ̆n kư̆m đei hlôi kơ tơdrong mơlôh mơlônh thoi noh. Đei năm bơih trong yak năm ataih, đei hlôi mơn kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Kră Yang. Mă lei kơplah wă jê̆ truh tơ anih đei pơkă ăn, jơ̆ng lu bơ̆n 'maih wă kơdŭn tơrŏng. Rŏ lăng buăl kư̆m jê̆ bơih tơ anih đei pơkă kơ kơdih akâu, oei pă minh yak đĕch bơih. Lei yua kơ tơdrong kiơ buăl ưh kơ năm tơ anăp? Năr 'nâu, năr mă 19 khei 8, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Lori Wilkerson Stewart, kơ̆l bai 'Nĕ kơ đom 'bơ̆t tơtil char đei pơkă ăn. Buăl hăm đei lah sơ̆ răt tơmam đe pơm hăm kơmăy păng tơchĕng khan: 'Lơ̆ng bơih, kơmăy 'nâu huay pă hơmet ming dơ̆ng bơih, yua kơ 'nao hloh kơ đĭ đăng bơih. Inh kư̆m đêl đei tơchĕng thoi noh kơplah inh răt kơ̆l đie DVD blŭng a. Kơplah noh sơ̆, klo akăn nhi 'maih wă dêh kơ lăng phim. Yua kơ thoi noh, na nhi chơchă lăng đie DVD dôm kơ lu phim đe pôk pơư hloh kơplah noh. Khei ayơ nhi kư̆m 'măn jên răt pơthim đie plơ̆ng. Rim wơ̆t chă đei minh 'bar tŏ phim nhi hiôk chơt tơpă. Lăng kơ nhi đei chơchă 'măn ăn rai lơ, klo akăn nhi tơchĕng ngeh kơ pơjing ăn kơ tơ anăp. Lei na kơplah 'nâu, nhi đom lăm krôh đie DVD 'bĕnh kơ 'mui teh pă đei bu yua, mă kư̆m ưh kơ băt wă ăn kơ bu. Buăl hăm areh kơ mơn oei đom tam mă hlôi noh ưh? Rŏ lăng ưh kơ đei bu 'maih wă kơ mơn đei thoi noh. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, kư̆m đei lu bơ̆n oei đei tơdrong đom gah bơhngol thoi noh. Thoi kơ kon pơlei Israel noh sơ̆, lơ bơngai lui kư̆m oei đom lăm tơmăn glă, mă kư̆m truh tơ tơtil jê̆ char pơkă ăn kơ kơdih akâu, mă pă gơh yak mơ̆t dơ̆ng. Tơdrong sơngon dêh noh kơplah buăl yak năm wă jê̆ char pơkă ăn bơih, mă lei oei đom minh 'bôt. Ling kơ trong ataih pơmat tat noh, Kră Yang đei pơm lơ tơdrong hlĭch chrơp. Na thoi noh, buăl yak năm truh tơ dêh char 'bĕnh kơ đak toh păng đak sut 'bơ̆t anăp buăl. Ưh pă khan tơdrong hơpơi ngeh ngôi đĕch, Kră Yang pơih ăn kơ buăl lăng 'bôh să tơpă tôm tơdrong dêh char 'lơ̆ng rŏ 'nâu. Kơplah noh, buăl 'bônh dêh kơ tơchĕng khan, thoi noh tôm bơih. Buăl tam lĕch hlôi đơ̆ng pơm đĭch đe, groi rơmoi noh hlôi bơih đơ̆ng sơ̆. Buăl kư̆m huay kơ kăl kơ mana dah sem wăt dơ̆ng bơih. Tơdah dơ̆ng 'bơ̆t chơkơi thoi noh, lei na hăm hmach dêh ưh? 'Bok Kei-Dei đei pơma khan kơ Jôsuê: Anih ayơ tơpang jơ̆ng lu iĕm juă, Inh gô ăn kơ lu iĕm thoi Inh đei pơkă bơih hăm Môis. Jôsuê chăl 1 trong 3. Kon pơlei Israel athei yak juă teh noh na gô đei iŏk teh noh. Dôm kơ kĕ jei đei kơ tơmam apah tih, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lu sư gô kĕch yuă mă ưh kơ đei mơn rei, păng arih lăm hnam mă ưh kơ đei mơn pơm. Dôm lu tơmam apah đei gĭt kăl tơpă. Mă lei, mơn kơ đei hiôk jê̆ tơtil char đei pơkă ăn pơm kơ lơ bơngai ưh kơ wă pơtrơp yak năm dơ̆ng. Đei lơ khul tơchĕng khan: Iŏk đei dôm âu noh 'lơ̆ng dêh bơih, 'lơ̆ng hloh kơ ưh kơ đei kiơ, mơ̆ng nhen trŏ bơih lei kiơ. Mă lei ưh, noh jơ̆ tơdrong pơhlŭ đĕch, yua kơ kơplah dơ̆ng 'bơ̆t doh, ayăt jŭm dăr kơ buăl. Ayăt noh jơ̆ kơƀah kơƀôch, buăl arih mă ưh kơ hlôi mơn đei tơdrong wei rong đơ̆ng Kră Yang. Rŏ lăng, buăl oei ăn tôm kơ tơdrong đêl hre đom kăl kơ wă ăn, mă lei pă đei rơkah. Ayăt noh jơ̆ tơdrong hli tơrơ, buăl pă pơ̆n lui gơnang kơ Kră Yang tôm tơdrong. Chu yom Kră Yang nhen thoi tơdrong hli krê, na buăl rơih iŏk dơ̆ng minh ƀôt tơplih kơ pơtrơp yak năm dơ̆ng. Ayăt noh jơ̆ tơdrong yoch, buăl drơ̆ng iŏk arih hơdai dôm tơdrong glăi, buăl ăn kơ tơdrong yoch chăt rơh lăm hnam kơdih akâu, păng pơm ăn kơ kon hơ'lơ̆p gô tơƀơ̆p tôm tơdrong kơnê̆. Jôsuê ưh kơ đei đom 'bơ̆t anih tơtil char 'nâu. Lăm đĭ đăng hla bơar Jôsuê, buăl ưh kơ đei ƀôh sư kơdŭn tơrŏng ayơ kơ lăm tơdrong tơblah. Buăl gô tơƀơ̆p dôm kơ nơ̆r pơlơ̆k lơ wơ̆t thoi kơ Jôsuê blah kĕ jei, Jôsuê đei pơlôch, Jôsuê wang tăp, păng Jôsuê năm tơ anăp. 'Nâu jơ̆ tôm tơdrong pơm pran tơpă, tơƀôh kơ minh 'nu bơngai năm tơ anăp. 'Blep kơ 7 sơnăm, Jôsuê blah kĕ jei sư 31 'nu pơtao. Kon pơlei Israel iŏk char đei pơkă ăn, păng Jôsuê khan athei rim kơ lu khul druh pơlôch đĭ lu ayăt lăm char sư. Mă lei, oei đei khul oei đom lăm tơtil kơ char lu sư, Jôsuê jet lu sư: Iĕm wă gô dang yơ dơ̆ng năm mơ̆t blah iŏk char mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei ƀok lu iĕm ăn bơih kơ iĕm? Jôsuê chăl 18 trong 3. Năr 'nâu, Kră Yang kư̆m oei jet buăl nơ̆r noh. Lei, buăl oei gô kiơ dơ̆ng, athei pơ̆n nuih iung bĕ, păng iŏk tôm tơdrong đêl ăn kơ buăl đơ̆ng adrol sơ̆ bơih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ trong yak năm pŭn hiôk mă Ih ling lang oei hơdai kon. Mă lei, kư̆m đei năr kon gleh lap, păng dơ̆ng minh ƀôt 'bơ̆t tŏk bŏk trong. Rŏ lăng kon lăp đon kơ tơdrong kĕ jei ưh kơ truh trong, păng drơ̆ng iŏk tôm tơdrong ƀiơ̆ đĕch 'nâu. Apinh Kră Yang tơgŭm kon đei jơhngơ̆m pran wă kơ yak năm lăm char mă Ih đei pơkă ăn. Apinh pơrăm lê̆ dôm tơdrong hli tơrơ, dui kon lĕch đơ̆ng lăm tơdrong hiơ̆ hin, wă kơ kon lui ngeh kơ Ih, oei hơdai tơblah hăm kon păng kĕ jei. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kră Yang ưh kơ wă kơ lu bơ̆n dơ̆ng minh ƀôt 'bơ̆t tơtil char đei pơkă ăn păng arih lăp đon 'bơ̆t doh. Kră Yang wă kơ lu bơ̆n pran kơtang năm tơ anăp păng iŏk tôm tơdrong mă Kră Yang đei hơmet ăn bơih. 'Nĕ ăn kơ jơhngơ̆m hli tơrơ, gleh lap, dah tơdrong so sơ̆, chô̆ lê̆ jơ̆ng buăl. Dêh char đei pơkă ăn 'bơ̆t anăp buăl. Năr 'nâu, athei pơ̆n nuih yak năm tơ anăp păng iŏk tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpă mă Tơ'ngla 'lơ̆ng tơpăt đei pơkă ăn kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.